Nara kporo, kporo du re. Wa ye mo ku ane, agu arugute na bi pa gi kporo du re re, ti mi ka tona peka foro re. Mi nga kumba mo. Ma dia nga kina re ni sa re te. Aboro kina ho. Mo di re, ki di gimi aboro na ba dunduko. Mo gi te. Mo he du woro hu ngba du. Woro barugazo ani du nga ime, mo fu e fu i aboro, rindiro du zegi fu i aboro. Ono ka ti du nga nga rindiro na ka du zegi nga i aboro na ka ta nya hi, mo ki ma nya hu nya. Gure dunia da nga ha ya. Kini ye ka da ti ue pai, nga ani nga akumba, ani na gani wiri fire na ti kpoto rani. Oni nga ade, gaoni wiri zera kina ho. Ti du i na pe ku pati ni nga me kumba, gani zundu nga be ni ni ime bakinde ya. Mo ime ma tu we ka manga maginda bakinde na ni, gu yangada na ya ka kumba zundu abe ni na ni ya. Ka mo yongo na ni fere ya. Gere nga sa. Ue pai, dimo yo gani bambu mo bia yo re nga gu nanduru bia du yo re, pambara yo ue. Gamo ku gi we ku bani, gimi a ku gi we ku bani. Ka ti du nga me rago ngba tire areme, mi a dia gi bagadi ki zumo e foro ku gi we yo. Ka ti ngba tiro, ma dia a, mo ka bagadi baraha. Ka ti angba nga tiro ya, mo zumo gi bagadi fere berewe ku gi we no. Fuo ho, mi ki mene gu pai nga ako, mo areme fiõ fiõ te. Gere du nga gu pai mi ni ya mi ni ka tangada foro. Wa ye mo kurogi kporo du re re, gba na kumba mo na ka ye ka ingi daga akerembia. Mo tona tie ka manga ni he kporo, wa de kporo. Gere nga gu pai mi ni ya mi ni ka tangada foro, wa ani na da awere ti gi regbo du re. Kura pai bere bangere na bene ka go ti ni. Mo ni ka tata kporo, wiri asunge. Ono ka ye uru na ma sa tiro wa kpakpa banzi mo, gure dia kumba tanga wo te. Mo na ta gbitiri, mo ki karaga tiro ka ye ka ngera fuo gu aboro nga agu yo mo na ngera fuo yo. Gere nga gu pai mi ni ya mi na ka tangada foro. Mi ma gia a. Ono pai sa mi a da ka sana nga ro ka inongo o bero nga we, ya na ni ko sunga ni na mo, agi wiri ari gori no bodunduko, ka ma abanga ga bagadi fere ku gi we ya, ono mi kini ijira da yan mo yongo fere te. Pai na ma nga me, ka ye ko yo, Zande du nga mi. Mo mi agu ni ku gi we yo, rago na ngbangba tiro tipa pa agi wi we watadu biata. Gu ye mi ko yo bara sa re wo du. Ga gomoro ki rengba arengba. Ti du nga gu pai mi ni ya mi ni ka pe foro, bambiko gu ro wiri ahe kina ho wa mi na mera ne. Mi ki ma da ye na gbodi watadu kongbo ni ngbo, ki ma ye foro, mo ni ngere fuo ho. Gere du nga gu pai du ho. Papa gini ana rigo gu aboro nga gu du foro ani. Ti du nga gu pai mi ni ya mi ni ka tangada foro. Ka mo baki nga bangiro na gure ya, mi kina ne. Mba mo du nga mi. Mo gia? Mi ma gia a. Ani ka manga kina wo ye ye. Tambuahe. Tipa pa ka gia pai. Tambuahe.